Kơkuh bơni kơ abih bang amĭ ama dŏng wa ƀing ta, laih anŭn dŏ pơ čar Campuchia, ƀôdah ƀing ta dŏ pơ čar pơkŏn pơkŏn. Laih anŭn hrơi anai, laih anŭn kâo hmâo gai tuh pơ sang anŏ pơ plơi Poh, laih anŭn hmâo tơlơi tơnap tap yua kơ apui ƀơ̆ng sang kơ ñu, laih anŭn abih dơ̆m boh pơ anai? Dua. Abih dua boh, laih anŭn klâo boh khul ih. Klâo boh khul, laih anŭn hrơi anai ƀing gơmơi gai tuh pơ anai, laih anŭn ngă ba hăng tơlơi anŏ djru mơ̆ng ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi adih, laih anŭn ñu hmâo djru leng kăk, laih anŭn ñu hmâo brơi gai tuh pơ anai 300 đôla, laih anŭn kâo ba gai tuh pơ plơi anai, laih anŭn tuh pơ ƀôn ñu dŏ anai. Laih anŭn kâo čang kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi, laih anŭn sang Ơi Adai ta dŏ pơ čar Mi, laih anŭn kiăng kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ih, laih anŭn hmâo pran jua djru sang anŏ kơ ñu, laih anŭn hmâo tơlơi tơnap tap. Laih anŭn ƀing ta hmâo ƀôh jel sa ta pô, laih anŭn sang anai hmâo ƀơ̆ng abih dua boh, laih anŭn kơ ta nao kơ ñu pô ñu lĕ. Wa, tơm sang ơi anai anŭn tơlơi apui ƀơ̆ng hơget anŭn hmâo dŏ, anŭn hơget gŏt hơget hmâo đơi? Ih hmâo mă anŭn hơget ta dŏ mă anŭn hơget hmâo đơi. Kơ ƀơ̆ng kơ hmâo mă anŭn. Pô kơ yua tơlơi. Pô kơ lơkŭt tơlơi anŭn mă anŭn dơ̆m pă pă ƀing mă mă soi. Kơ ƀơ̆ng kơ. Ơ, hmâo len hmâo hơget mơ̆n apui ƀơ̆ng? Len hmâo, len. Len hmâo, ơ, hmâo. Anŭn. Tŏ anŭn ñu kơ dua gol, wa anŭn. Dua gol ñu kơ tai. Ơ, ñu. Nao, ih lĕ ƀu ƀôh tơm ôh. Ơ. Ƀu ƀôh, ñu gol klâo čai, gol pă čai, gol ôh pơ̆n wa. Ƀu tai lĕ, ƀu đu lĕ ta. Ơ. Ƀôh lĕ mơ̆n. Sem, sem ƀôh lĕ mơ̆n. Ơ, ƀôh lĕ mơ̆n ñu ƀu đu ta. Kơdrai, kơdrai abih dơ̆m dŭng Mi dai? Dai 30. 30 dŭng Mi. Ơ. Wow. Ană hơget dơ̆ng ană ƀơ̆ng? Lĕ prơ prah sang, khăn prơ sang prah nŏ, khăn kơ jao. Ƀĕ ta pu pô đa ƀu hmâo ta. Pên ao hơget khô ao ƀu hmâo, ƀu hmâo. Gu tŏk tâo kơ, gu anŏ ទ្រព្យសម្បត្តិ kơ, gu hmâo ƀu hmâo jia. Ơ, hmâo đơi. Ƀu hmâo mă jia ta. Ôkê. Laih anŭn tuh pơ anai anai anŭn ih ngă sang ƀâo ƀai ƀôdah hiư̆m pă? Tal tơm hmâo pran jua ta hăn ngă sang ƀâo. Ơ, hăn ngă sang ƀâo. Laih anŭn anai anai anŭn ih ka ngă wơ̆t ih? Ka ôm. Ka ôm. Dŏ. Ka ôm. Dŏ pơtă, dŏ pơtăn anŭn. Ơ, dŏ pơtă, dŏ pơtăn. Ka hmâo len anŭn ih. Ơ. Wa, anŭn dŏ dăng pơ̆ng čô anŭn. Ơ, dŏ dăng anŭn. Mai, ih thâo hiăp mơ̆n? Thâo mơ̆n? Apui ƀơ̆ng anai, anai hơget ih, ih abih anai, tơm sang anŏ anai? Ană anai, abih ană anai, ƀu sĭt hơget čoh pô, ană anai pơhma hơget ih tơhmâo, hmâo ra rŏng. Abih blang wơ̆t? Abih blang yơh. Ơ. Sum ao hơget dŏ? Ơ, sum ao dŏ, hă, dŏ pô đih. Ƀu sĭt hơget. Abih blang yơh ih. Ơ. Anŭn, anai anai hơpă ih dŏ? Dŏ anŭn. Amĭ ama. Ơ, dŏ amĭ ama. Dŏ anŭn yơh. Ơ. Dơ̆m khul anai anai dŏ tơm anŭn? Dơ̆m boh, dơ̆m boh khul, dơ̆m boh? Dua. Dua, dua. Dua. Ôkê. Dua khăp khua ih. Ơ, anŭn yơh bơni lu, laih anŭn ayŏng adơi amĭ ama ƀing ta dŏ pơ Campuchia anai, ƀôdah ta dŏ pơkŏn pơkŏn, laih anŭn hmâo hmư̆ mơ̆ng tơlơi tơnap tap ñu, laih anŭn anai anai ñu ka hmâo sang lĕ. Tơdah lĕ ayŏng adơi dŏng wa ƀing ta kiăng djru, ƀing ta dưi djru mơ̆n, laih anŭn ta dưi comment, laih anŭn tăm video anai, laih anŭn ƀing ta kiăng brơi sĭt mĕt, ƀôdah hiư̆m pă, hiư̆m pă anŭn, tui hloi pran jua ƀing ta hmâo. Laih anŭn kơ kơña mai kơ adih, laih anŭn ih anŏ hiăp tang anŏ, sang anŏ ñu gah anŏ adih. Sang anŏ prŏng anŭn, anŭn. Hiư̆m pă lĕ ñu apui ƀơ̆ng anŭn dŏ anai mơ̆n ta? Anai ñu dŏ mơ̆n, arăng pơdŭ ƀơi pô mơ̆ glaĭ hmua sang apui ƀơ̆ng ƀôh glaĭ. Ơ, hmâo pơdŭ čĕt čĕt anai. Arăng mơñum pai anŏ ƀôn, arăng kăm thi, arăng hă soi, arăng dih, laih arăng ƀôh apui ƀơ̆ng ƀôn. Sang kơ anai, anai apui ƀơ̆ng ƀôh, hă, apui ƀơ̆ng sang jum ƀôh, arăng gai jom mă pai đa pô, arăng sang kơ blang. Arăng ƀôh. Ñu tŏk tâo, tŏk sơmbat, ñu hmâo soh, kơ anai ƀôh blang. Ơ, hmâo ih. Ơ, ñu hmâo. Ơ. Kơ anai lĕ gum sĭt čong wơ̆k trong snơ̆ dua, gum sĭt čong wơ̆k dua, ƀôh blang, thŭng kui, thŭng sĭt, ƀôh blang yơh. Gô ghê, gô yăt, kơ ghê lăm sang mă, ƀôh tơm mă, kơ anai ƀôh blang. Ƀu hmâo dŏ, sa sal pơñan gŏ, kơ dŏ, ƀu hmâo mă jia hă tŏ, hă ta, anai. Ơ. Kơ sal tŏ mơtâo, pô kơ đĭ nao yua glaĭ, wơ̆. Ơ, dŏ mơtâo đơi yơh. Ơ, anai. Kông tăč lah, mă ta yua kơ lĕ ƀôh blang, anai čoh tơm sang, čoh đa kŭp mơ̆ hai. Ơ. Anŭn len anai, arăng sang Ơi Adai ta dŏ pơ čar Mi adih, laih anŭn ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi adih, ñu hmâo djru pơ ih anai anŭn 300. 300 đôla, laih anŭn klâo boh khul. Anŭn ha khul 100, ha khul 100. កាកបាទក្រហមទៀត អឺ កាកបាទក្រហម អឺ ចឹងទៅ Kơ ប៉ូលីស. Ơ, kơ ប៉ូលីស. ជួយ mơ̆n. Ơ, kơ ទាហាន. ជួយ mơ̆n. ជួយ mơ̆n. បាទ។ ហ្នឹងហើយ បាទ ជាចុងក្រោយ សូមថ្លែងអំណរអរគុណទៅដល់ថ្នាក់ដឹកនាំគ្រប់មូលដ្ឋាន ដូចជាមេភូមិ ដូចជាមេឃុំ ហើយដូចជាប៉ូលីស ទាហាន ហើយខាងស្រុក ជាពិសេសគឺលោកអភិបាលស្រុក នៃគណៈអភិបាលស្រុកអូរយ៉ាដាវ លោកពូ ហេង ប៊ុននី ដែលគាត់បានខ្នះខ្នែង គាត់បានជួយ ទៅដល់គ្រួសារដែលគាត់បានជួបទុក្ខលំបាក ដូចជាបានភ្លើងឆេះផ្ទះរបស់គាត់ គឺទាំងអស់គឺពីរខ្នង។ ហើយចំនួនគ្រួសារគឺពីរ បីគ្រួសារស្រុកទាំងអស់ បាទ។ ហើយជាចុងក្រោយ សូមអរគុណទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នា ហើយបើសិនជាបងប្អូនចង់ចូលរួមបរិច្ចាគ ឬក៏បងប្អូនចង់ចូលរួមទៅតាមសទ្ធា បងប្អូនអាចចូលរួមបាន ហើយ comment នៅខាងក្រោម ខ្ញុំនឹងទម្លាក់ QR code របស់ខ្ញុំ ឬក៏ QR code របស់គាត់ បើសិនជាគាត់មាន។ ហ្នឹងហើយ សម្រាប់វីដេអូនេះគឺអស់ប៉ុណ្ណឹង បាទ សូមអរគុណ។